Fa i go, alikiman anga lukuman fu Weleto Media. Enke fa u be meke a esito video taki u meke moiti taanga taanga feti fu den peesi, den quartier di ná abi stroom a ini Soolan, fu meke a lanti sabi taki u abi sowan fanowdu, yeepi a ini den quartier fu wi, bika den peesi e dunguu tumisi. Da u go suku, u go moo fawe fu sabi sama e luku fu a pisi na ape. Na la mairie e luku fu den éclairage public, dati wani taki den faya di de a ini den quartier, na la mairie e luku fu den. Sondee feegete, enke fa mi e taigi u kaba, den video di mi e meke ya so, ná fu wan sama go teke en fu go meke en politique. A sani di u e du ya so a ná politique sani, bika a ini den ten ya so, u si taki politique u de, u á de a ini den sani na ape, ná politique u e meke, ma na fu a bun fu wi ede, na fu wi yeepi, fu a sécurité fu wi u e meke moiti fu u abi wan yeepi na a se na ape. A san u o du, u o meke wan biifi anga pe ala den sama di e tan a ini den quartier, a pasi pe ná abi faya, fu den pasi di ná abi faya, na u o poti i nen, yu adresse, na yu o signer, na u o du na a biifi de, di u o fende ala den biifi fu den quartier, na u o tyai den go saka à la mairie. Dati wani taki ná wan sama o tyai den go, u á e du en fu suku a bali nen, fu tyai nen taki a mi du, ofu meke buzz na réseaux sociaux. Ná a sani de u e du, na fu wi sécurité u e meke moiti fu faya de a ini den quartier pe u e tan. Di u o kaba teke ala den nen anga den adresse fu den quartier di ná abi faya na ape, na a biifi na ape na u o tyai en go saka à la mairie. Ala wi o tyai en go saka fu den si taki u de anga a wani, den tyai wan yeepi kon gi u, bika u abi en fanowdu. A biifi o de meke meke kaba, u o meke moiti fu meke ala a biifi. Na wan sama u e suku a ini den quartier taki i sa waka a den sama, akisi den nen anga den adresse fu den, teken fu den mu si taki a ná wan sama wan wani, ma na ala wi di e tan a ini a quartier a wani fu a yeepi de mu kon gi wi, fu a sécurité fu wi ede. Ala den sama, u e begi u anga lesipeki fasi taki, kon u meke moiti gi useefi na a pisi na ape. Bika u mu taki wantu sani di u á mu feegete, en mi akisi pimisi fu saide meke mi o taki so. Ala den sani di e pasa a Soolan ten, enke no wan okolo seefi, na wi sama e du den. Anga wi seefi u e du den. Dati wani taki fu u ná opo taampu fu feti gi useefi, fu tyai wan pikin kengi kon a ini wi ini, wan taa sama ná o opo komoto a wan taa peesi fu kon du en. Bika na a ini wi ini anga wi seefi, kon a okolo seefi, u mu taki a tuu taki, a wi seefi e du den sani anga useefi. A useefi e kii useefi. A useefi e du ogii anga useefi, na kon u feti gi useefi. Pe u man fende wan pikin yeepi, kon u wooko na en tapu makandii, na u du en. Ete wan leisi, ná wan sama sani, ma na ala wi makandii fu u poi du wan sani gi useefi, fu a sécurité fu wi, fu faya mu de a ini den quartier fu u, fu u á e tan a ini dunguu moo. A begi u e begi u anga lesipeki taki, na kon u wooko na en tapu makandii. A biifi de meke meke, fu den sama di wani a ini a quartier, mi e tyai a biifi kon gi wi, na wan sama teke a responsabilité fu waka a den taa sama fu teke den nen, na te u kaba fende ala den sani na ape, na u e tyai en go saka makandii fu den yeepi wi. Taki en, en mi o go e taki en ala video di mi o go e meke fu a sani ya so, taki a ná fu meke politique u e du den sani ya so. A sani ya so na fu wi sécurité u e du en. U á e tyai en go na politique se taki, o, a kondee ná e wooko, disi ná e wooko, sama ná e wooko, ná a sani de u e du, na fu wi sécurité u e feti gi, fu faya mu kon a pe u e tan. A begi u e begi anga lesipeki fasi fu den poi yeepi wi na a pisi na ape, bika a wan sani di mu de a ini wi ini, di u abi en fanowdu fu a libi fu u. Bika son leisi kande u o go e taki den sama ná e wooko, ma wan osu di i á e tan, i á sabi pe a e leki. Kande a de taki tu, taki den sama di abi den wooko de fu du, den á sabi taki faya de a sowan quartier, bika kande den sama ná e kon na ape fu kon luku taki san e pasa a ini a quartier, anga san ná e go a ini a quartier. Na wi di e tan a ini den peesi peesi, den quartier, te wan sani e pasa, meke u meke moiti fu den sabi taki wan sani ná e go na a pisi u e tan, fu den mu yeepi u, ma fu u á tyai a taki go fu den sabi taki sowan sani ná e go, na kande a yeepi á man doo a wi. Na di na u sabi taki disi wan sani de a ini wi ini di ná e go, kon u meke a moiti makandii, a fu u fende wan yeepi. A gaantangi fu u.